Diyarbekir amey 50 derece. O Diyarbekir germ o, Diyarbekir kotî ro Diyarbekir. Nika 20 derece o. Çik o? O kotî? Nika etya, îta. Îta? Anca esto 20 derece. Ê, ti vanê germ o, germ o. Diyarbekir nika 40 derece esto. Ye, 50, 50. Oo. Ya, 50. 50. Ya, mordem uca çito yaşamış beno ya. Valla ma se ker, se biker. Haq ma rê ewca dî, ma se ker. Ya Allah Allah, biker ama. Cay to weş o. E, weş o, îta rind o. E, apo, etiya çi esto na dewe seyîna, dewe ka verîna, verî seyîn bî, ma rê tay behsê dewe bike. No dewe pîrê xo eke bî, kalkê mi esto, mi eşna. Van îta şey eke de amê. Orta Asya de amê. Ürdün'e, Ürdün'e de amê Xorasan, Xorasan da şiyê Tunceli'ye, Tunceli'ye de ki şiyê Erzincan, Erzincan da vila vîyê. Pepo, pepo, pepo. Her hoca da şiyê îca. Nêk amê îta, Memê Kinik vanê Kose Mehmet, Sürtükoğlu, Gulevioğlu, Lazoğlu. Ne aşire? Nê çar çê amê îta. Pî, ha. Ta verende. Artık ya da işte domanê dinan, Kose Süleyman kalkê ma o. Kose Mehmet. Laca Kose Mehmetî Kose Süleyman o. Laca Kose Süleymanî Ahmet o. Laca Ahmetî Hacî o. Laca Hacî ki ez an. E, çima sara. Ti çar pancin. Pancin ti. Ponc ben ya. E, pancina tu ê? E, pancina ez an. Ê, se vêreno, şima se kenê? Ê, verên de ewk eştêne, naxir estbî, pes estbî. Hêgaya bibî. Hêga estbî, işte, cite ramitêne, cew ramitêne, genim ramitêne, fîk ramitêne. Nînan biyêne, nîto hano be Tamam, tabii. Hawtayê ju serran. Maşallah. Hawtayê ju serran. Haq amro derg bido. Hem amîn. Nika ez çand serrî aşağı yukarı, pardon, ta nêbeno, nêbeno. He. Şiyan İstanbul. İstanbul'da en aşağı 56 İstanbul'da guriyan. 40 serre ki tepî aman îtka ma ban viraşte. Ma ban viraşte, yenime, şonime. Ayşe, hîrê domanê mi estî, di tenê lacî. Haq verdo. He, Haq ma rê bi. Ondan sonra ju çêneka mi esta. Namê to çik o? Namê mi Hesen o. Hesen çi? Hesen, Hesenê Gultekin o. Ha, çi masara. Ê, dewe to rê verên de seyîn bî, eyro seyîn? Şimdi ez 14 serran de şiyende. 14 serre. Ti doman bî. Doman bîya şen İstanbul. Ha, doman bîya şen İstanbul. İstanbul'da artık verî mesela heme şiyêne, çar aşmî, panc aşmî guriyêne, kar kerdêne, heme remên amenê. Ama sade ez di serran da jû amenê, di serran da amenê. Nê, eki nê dewe, domanê dewe ki ama işte, mi verd İstanbul'da tabii ki mi şarap fabrikası de guriyêne. Înan ra mi iş diyêne. Domanê, hatta mesela domanê nî Xalê Alî, înan ra mi kerdêne îş. Mi musnenê îtka teek o, kotîyê meşerî çika, serê şima de ek beno, şima kenê dengiz. Mi îna ra eker yardımcı biyêne. Mi vatêne, kincê xo haniya bişê, zey verênî meşiyê. Ayşkera. Hatta mi ci rê ta berneke qesey kerdêne. Ez tem, ez tem ters ama eke mi yürega mi ek yuxe. Rind o. Rind o. Ya. Coka ama herkes ki mi de memnun o. Ayşkera, Xalê Alî zaneno. Ayşkera. Apo, ti tera memnun ê? He? Ti tera memnun ê? Heya, memnun an, zaf rind o. Memnun nîyê, vaca. Nê, nê, memnun an. Qa nêtersen ê ra. Vaca, vaca. Qa nêtersen ki vaca ez memnun an. Ma rind o, memnun o ki memnun benan. Apo van ma tera memnun ê. Tabii, tabii, ez jîna memnun da. Ez qicê xo zanen, pîlê xo zanen, ayşkera. Tabii, mi o kadar tecrübe, hatta şiyan Almanya mesela çar serre, he, çar serre Almanya'da kar kerde. Çi kar kerd? Ju firma elektronik de guriyan. Nika dewe de çi kar kenê? Valla dewe de taba kar çin o. Verê mi îtka araba mi estbî, millet berdêne, ki kasaba, nêweş bîyê zî mi înan berdêne. Ayşka, hani, vextê ma şuno. Hani, baekê ma esto, bahçê ma esto. Bostan. He, bostanê ma esto. Ay ramenê mi. Çi ramto? Valla, ek olsun, bir üsot ek kenê mi. Tarê kelemî. O dürme. He, he. İyi ek kenê mi, ramenê mi. Piyazı ramenê mi. Ayşkara. Ve siri, maydanozu, o hani. Rind ê ama millet pêro mesela bêro se daha rind beno. Mesela bilhassa îtka emeklî, genç îtka ra îşê xo çin o. Hatta mesela qafika xo... Venga xo bide, vacê pêro kulî bêrê dewa xo. Valla kesî veng dîse mi ra zaten esas... Kulî bêrê dewa xo. He, mi ra qiştir, mi ra mesela pîltir kesî nêno. Tayê şonê mesela hetê Altınoluk'e, tayê şonê mesela Balıkesir, nika çika yazlixan cên ama yazlixa îtka, tadê îtka nêvanenê. Raşt e. Tabî, tadê îtka daha rind o. Raşt e. Tabî. Ma spas kenê, Haq razî bo, weş û war bê. Hadi xatirê şima. Xêr ame, selamet ame. Xatirê to apo. Xêr ame. Weş û war bê. Haq razî bo. Ma bi xêr. Xêr selamet. Senîn a? Rindan, ti çiton ay? Rinda, weş a. Namê to çik o? Namê mi Gulen o. Gulen. Çi namêko rindek. Şima kî rindek. Spas, sağ ol. Se kena, durum senîn o? Rindîme, se kîme. Memleketê ma o işte, yenme, şonme. Ne kadar olsa vatan o. Yenme işte, îtan de sabzêç usar yeno. Payîzî şonme, usar yenme. Kotî manena? Turhal. Şina ça? İstanbul, Turhal. Geziyor. Cêrenme. Dewe seyîn a, verinde dewe seyîn bî, eyro seyîn a? Verî daha rind bî tabî. Pîlî estbî, saygı estbî, sevgi estbî. Herkes pîlê xo zantêne, qicê xo zantêne. Herkes kendi seviyesini biliyordu. Tirkî ayê ke kirmanc zanenê bîle nêmendî domanî pir. Nêşkînê konuşmuş bê piranî. Şima qise nêkenê domanan dir? Bikîme se kî, ma kî pirrê tirkî bên kenme. Verî şima dewe de se kerdêne? Verî naxirê de ma estbî, pesê ma estbî. Millet kulî toplu bî. Ê nika millet kulî dağılmış bî. Herkes çî. Xurbetçî bî nika. Herkes de nika zaf naxir çin o, zaf pes çin o, herkes zar zor geçinmiş beno. Tatil yenişîne. Ha, tatil. Domanî estê? Estê. Çend tene? Çar tenî, di çênî. Haq verdo. Di laj, di çênî. Domanî yenê? Çêneka min ê pîleyta ra. Yenê şonê, bayraman de yenê. Yenê. Şima se kenê, wexta kulî yenê têhet, se kenê? Herkes kendine göre çîyê keno. Ma mesela mêş kenme. Hermenî de barınmış benme. Tayê naxir kenê. Tayê sade yenê tatil. Öylece devam kenê. Kulî xerîb ê yan nas ê? Nas ê, nas, kulî ma dewa aynî me. Ju ayla wa? Ju ayla nîyo, hîrê çar qabîleyê mi yê îta. Kî tabî anca arxebeyîme, henî ewk nîme. Dalme daximeyîme. Çênê kız alma verme oluyor ya. Kokê xo çare? Kokê ma Tuncelî yo. Tay Erzincanî. İşte her cü cayî ra ameyî, tabî tey asil bîyo. Bayağı zaman geçmiş. Ti şîya Tuncelî? Nê, qe nêşîya. Meraq nêkena? Meraq ken aslında. Qey nêşîya? Çi rê nêşîya? Zaman işte ewk nêdano. Gidemiyorum. Mêşî ma nêverdanî ra mesela, mal olsa bırakmıyor. Tamam, Haq razî bo, weş û war be. Haq şima da kî razî bo. Sağ olun. Silaman nêkena? Selam ken herkese, saygı selam. Çok sağ olun geldiğiniz için. Sağ ol, çima sağ ol. Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkürler.